Kiese na beto bakristu, ikele kutonda na Nzambi. Batondama bana ya Nzambi, mbote na beno, lukumu ye ntonda kuvanda na banso na beno. Bubu ikele lumingu ya 30 ya mvu, mikanda ya santu kele kubinga beto na lutondo ya Nzambi ti ya nkweno. Ye bubu yayi, Nzambi ya ngolo yonso kele kubinga nge, kele kubinga konso muntu ya ntima ya mbote, na kuzinga nsiku yayi ya nene nene ya lutondo. Na nsangu ya mbote, longi ya nsiku, bamfarisi bo mene kwenda na Yezu Kristu na kumeka yandi ye kuyula ndingi vula, inki nsiku meluta bansiku yonso. Ye Yezu Kristu mene kupesa mvutu na kutuba nde: Tonda Nzambi na nge na mambu yonso, na ntima na nge kibeni, na mabanza na nge kibeni, na moyo na nge kibeni. Ina nsiku ya ntete ya kuluta bansiku yonso. Ye ya zole, zola, tonda mpangi na nge bonso nge kibeni. Bana ya Nzambi, nsiku yayi ya lutondo, konso muntu kele kuzaba yo. Nsiku yayi ya lutondo, konso muntu kewaka yo. Si inki kekangisaka beto na kusadila yo kibeni? Bampangi batondama, Kristu kele kutuba nde: Kana beto kele kulemfukila nsiku ya lutondo na kutonda Nzambi ye kutonda nkweno, beto takubaka mafwana ya zulu. Kana beto kele kusonga bidimbu ya lutondo, na luzingu na beto masonga tavanda. Na luzingu na beto ngwakana tavanda. Na luzingu na beto kiese tabutama. Na luzingu na beto mayele tagonga. Na luzingu na beto ngangu tabilama. Na luzingu na beto kiese ya bwala ya zulu beto takuyantika yo awa na nsi ntoto. Kansi mawa na kumona nde nsinga ya lutondo ikele kuzengana. Nsinga ya lutondo kele kuzengana sambu kimpala mene kufuluka na bantima na beto. Sambu lulendo mene kufuluka na bantima na beto. Sambu goigoi mene kufuluka na bantima na beto. Yo ina beto kele kudiengana. Yo ina nsinga lutondo kele kuzengana. Mfumu Yezu Kristu, kwisa na beto, ye sadisa beto na kuzinga lutondo yayi. Na mukanda ya ntete ya bubu, bampangi, ya lumingu ya bubu, na mukanda ya Kubasika, Nzambi na munoko na yandi, ya nsadi na yandi Moïse, kele kuyibukisa bantu bana Israël nde lutondo fwete kuvanda na bidimbu ya kutonda nkweno, kutonda bamfwidi, kutonda bana ya kukonda na batata ti bamama, bana bansiona. Ina kele nzila ya bantu ina kele kukonda na ndinga. Kele nzila ya nene ya kusonga kidimbu ya lutondo. Sambu Nzambi yandi mosi kele nkwa mawa. Nzambi yandi mosi kele nkwa lutondo. Yandi kele kutonda konso muntu. Ina kidimbu ina, yandi kele kubinga nge, yandi kele kubinga konso muntu na kutala situation ya bantu kele kumona vraiment mpasi. Kana beto kele kutala ntoto ya Afrika, bansangu kele kukwisama konso ntangu na bamedia, kaka bansangu ya mpasi, nsangu ya ntitisa, nsangu ya nsoni, nsangu ya mawa. Beto me kumana kisika ina nki mutindu? Sambu beto mene kuzenga nsinga ya lutondo. Sambu beto kele kubuya na kupesa bidimbu ya lutondo ntete-ntete masonga, na kupesa bidimbu ya lutondo na nzila ya luzitu, luzitu ya bansiku na beto, luzitu ya mambu yonso ya beto kele kusala. Lutondo ya Nzambi ti ya nkweno kele nsiku ya kuluta bansiku yonso. Na ntangu ya beto kele kusadila bansiku awa na nsi ntoto, kana beto kele kulemfukila yo ve, beto kele kukonda na lutondo. Ya beto kele kukonda na lutondo, na munoko na beto kele kufuluka ti luvunu. Na munoko na beto kele kufuluka ti kimuyibi. Na munoko na beto kele mampasi, bidilu ye ntitisa. Mukanda ya zole ya bubu, bampangi, ya lumingu ya bubu, Santu Polo kele kutuba na bakristu ya bwala Tesalonika: Bampangi ya Tesalonika, beno kele kupesaka kidimbu ya kitoko, kidimbu ya kuzinga luzingu ya kimukristu, beno kufula na nzila ina. Disongidila nde, bampangi na mono, bubu yayi konso mukristu, konso muntu ya ntima mbote, fwete kuvanda kidimbu. Kidimbu sambu na familia na yandi. Kidimbu sambu na kisika na yandi ya kisalu. Kidimbu sambu na banzila ina yonso ya yandi kele kuyantika baprojet na yandi. Fwete vanda muntu ya kidimbu ya kitoko. Kidimbu ina kele kusonga lunungu ye kimpwanza. Ina kele nzila vraiment ya kitoko kitoko ya lutondo na kati na beto. Beto ta kubikisa kimpala, beto ta kubikisa ntima ya mpasi ya mpamba mpamba, beto ta kusosa lunungu. Lunungu na luzingu ya bakristu, lunungu na bafamilia ya bakristu, lunungu na kisalu yonso ya beto kele kusala, na mpila nde Nzambi ya ngolo yonso yayi kele nkwa lutondo, yandi kubaka lutondo yayi konso kilumbu, yandi kusambula beto na kuvanda bankwa kiese, bankwa zulu, bankwa lutondo, ye konso ntangu beto kele kusonga lutondo ina, kupesa lutondo ina, ntoto yayi ya Afrika, ntoto ya Kongo, ntoto mvimba, ta kuzwa luse ya mpa, luse ina ya lutondo. Yo ina bampangi bakristu, Nzambi ya ngolo yonso kusambula beno, Tata, Mwana, ti Mpeve Santu. Amen.